ምን ራድዮ ክርን ገቢል እርትርያ በርናምጅ ትግራይት ጋዝረ ሰላመቼ ዲብ ቀድም ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅና እግል ነአንብት አክባር ለሳዐት እቀርእ እልኩም። ዲብ ሙዲርየት ሐልሐል እበ ህሌት ክረም ቅዝር ሓለት ዝራእት ወቀተሪት እት ሓለት ሰኔት ከም ህሌት መስኡል መክተብ ውዛረት ሐርስ ዲብላ ሙዲርየት አሰይድ ወልደንክኤል ብርሃን ሐበራ። ምን ወርሕ አብሪል አስክ ክፍለት ወርሕ ኦጎስት እብ ክምኩም 31 አምዕል 434 ሚሊ ሜትር ዝላም ከም ትቀየሰ ለሸርሐ አሰይድ ወልደንክኤል፣ ሐድ 5000 ሄክታር መሼላ፣ ብልቱብ፣ ዳጉ፣ ሽዒር፣ ሽንራይ፣ ጣፍ ወዕፉን፣ ዝያድ 470 ሄክታር ፋሱልየት ወአደንገል፣ 72 ሄክታር ህዬ ፉል፣ ጣጥዕ ወንህግ ከም ዘርአ ወሳየት ለበ ደረጀት ከም በጽሐ ሐብርሃ። ሐረስቶት እብ ከረም ቅዝር እንተ ትናየተው ለልትሐመድ እተይ እግል ለአቱ ወሙነት እንሱሶም እግል ለአድምኖ፣ ውዛረት ዓፍየት እብ ትሉሉይ ምክር ምህነት ዲብ ተሀይብ ወድድ ባልዒን ደዋ ዲብ ተአዳሌ እግሎም ትትዓወን ምስሎም ከምሰል ህሌትመ አሰይድ ወልደንክኤል እብ ተውሳክ ሸርሐ። እት ሙዲርየት ሐልሐል እንክር ግብለት በህለት ድዋራት ሐልሐል፣ ማይ አዋልድ፣ ገበይ አለቡ ወፈንሸበኩ እት ክል ሰነት ዝያድ 400 ሚሊ ሜትር ማይ ሰበት ረክብ እት ዐማር አዝረአት፣ ርዝቅ ዕጨይ ወሒዋን ከደን ዛህረት ተቅዪም ከም ትሰጀላ፣ እንክር ቅብለት ህዬ በህለት ድዋራት ቀርጸት፣ እንክን፣ ረኩበት፣ ረሀይ ወለብሶ ላኪን ለትረከበ ቅያስ ዝላም ምን ተሐት 400 ሚሊ ሜትር ሰበትቱ ለልትረከብ እተይ እብ ቅያስ ለዝላም ከም ልትቀየም መክተብ ውዛረት ሐርስ ወደሐ። ዲብ እቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ ዓፍየት መዋጥኒን እግል አድመኖት እትላ ሰነት አትሳናይ ብንየት ተሕትየት ወሰኮት አላት ወመቅደረት አዳም ሰርገላ። እብ አሳስ ሐብሬ ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት ለሰርገላ ክታበት ምን ተሐት 5 ሰነት ለዐማሮም አግሩዝ፣ መራዐየት ቀደም ወግረ ወሊድ፣ ክታበት እማት አጀኒት ወሽባም፣ ዳፍዖት ለዐደ ወኢለዐደ ሕማማት፣ ነዳፈት ድዋር፣ ዳፍዖት ወራቀቦት ገሽለት ምደት ወአትሳናይ መአሰሳት ዓፍየት ቱ። ፈዛዐት መዕያት ዘበናይ ሕክምናት ለዐቤ ወለለዐዴ ሕማማት ነቅስ ከም መጽአ ለአሸረ ለሐብሬ፣ ሐድ 600 መዋጥኒንማ ዐመልየት ዳፍዖት ዐወር ከም ጋት እሎም ተአመረ። ሕማም ጥግዕ እግል ካፍሖት ሐድ 5000 ናሙስያት ከም ትወዘዐ ወለሕማም ምስል ደዓም እት ልትጣወር እብ 86 ከም ነቅሳመ ተሐበረ። እት እቅሊም ቅብለት በሐር ቀየሕ አርበዕ እስብዳልየት፣ 10 መርከዝ ዓፍየት፣ 24 መራክዝ ዕያደት፣ 12 ንቃጥ ወአርበዕ ዕያደት እብ ዓመት 54 መአሰሳት ዓፍየት ከደማት ለሀይባ። መስነዕ አልባስ እርትርያ እት እቅሊም ምግብ እግል ስካን 13 እዳራት ደዋይሕ ሙዲርያት 1000 ኩንታል እክል እብ ሰዳይት ሀባ። መስኡል እዳረት ናይለ መስነዕ አሰይድ ጳውሎስ ግርማይ እት ዮም 28 ኦጎስት እግል እረና ተሀበ ሐብሬ፣ እሊ እክል እብ ገበይለ እዳራት ደዋይሕ እግል ሕጉዛም ጅሃት ከም ልትካፈል አፍሀማ። ለመስነዕ ቀደም እላመ እግል ዝያድ ክል ሸቃላሁ፣ ከምሰልሁመ ቀደም እላ ሸቃላሁ ለዐለው ዝያድ 800 ነፈር እብ ዓመት 875 ኩንታል እክል ሰዳይት ዋድ እግሎም ከም ዐለ ተአመረ። እምበል እሊማ ለመአሰሰት ለአፍሬቱ ቅያስ ምን 38000 ናይ አፍ ወአንፍ ከማማት በህለት ማስክ እግል ናይ ሕኩመት ወኢሕኩመት መአሰሳት እብ ለሃ ከም ወዘዐ ለሐበረ አሰይድ ጳውሎስ፣ እግል ረዝቆት ሰንዱቅ ሙጋበሀት ኮቪድ ኮሮና ቫይረስ የም 1 ሚልዮን ናቅፋ ተበረዓት ከም ሀበ ሐበረ። መስነዕ አልባስ እርትርያ እት አፍርዮት ለትፈናተ ፍገሪት ሸለትት ለሸቄ መአሰሰት ብሕታቱ። እላ ክርን ገቢል እርትርያታ። እትሊ ወክድ እሊ እት ሱዳን ዘልም ህሌ ዝላም፣ እተ ደውለት እት ቀበት 75 ሰነት ምን ለዘልመት ለደቀበት ከምሰልተ ተቃሪር ሐበረው። እብ አሳስ ለተቃሪር እብ ጠቢዐታይት ብቆት ምን ለሐዶ 86 ነፈር ዲብ መይቶ ዐስሮታት አላፍ አብያት ከምሰል ትዋደቀ ተአመረ። እብ ሰበብለ ጃሪ ለህለ ተርቅ መዲነት ከርቱም ወመንጠቀት በሐር ኒል ዝያድ ምንለ ብዕዳት ድዋራት እዙያት ከም ህለያ ሰብ ሰልጠት ሱዳን ሐበረው። እለ ዲብ እሊ ሒን ጎነ ዘልም ህሌ ዝላም ሐቆ ሰነት 1946 ዲብለ ደውለት ምንለ ለዘልመት ለደቀበት ከምሰልተ ሸርሐ። እምበል እሊማ እት ወርሕ ሰብተምበር ሕድ ለሸብህ ቅያስ ለባ ዝላም እግል ትዝለም ከምሰል ትቀድር ልትጌመም ሰበት ህላ፣ ከሳር ማል ወአዳም እግል ኢቲዚድ ልትፈረህ ህላ። ርኢስ ውዘራእ ጃባን ሺንዞ አቤ እበ ለጀረ ዲቡ ሕማም እብ ምራድ ኖሱ ምን ሰልጠቱ እግል ልትከሬ ከም ቀረረ ዮም 28 ኦጎስት እተ ለሀበዩ ሸርሕ ሱሑፊ አትአመረ። ርኢስ ውዘራእ አቤ እግል መደት ረያም ሕሙም ሐቆለ ጸንሐ እተ ለሐልፈት ሳምን ክልኤ ዶል ዲብ ሙስተሽፈ ሐቆለ ረግዳም እለ ምስዳር እላ እግል ልንሰእ ከም ትቀሰበ ሸርሐ። ርኢስ ውዘራእ አቤ ዲብ ታሪክ ጃባን እግል ለሬመ ወክድ ለከድመ ርኢስ ሕኩመት ቱ። ርኢስ ውዘራእ አቤ ዲብ ሰልጠት እተ ለጸንሐ ዲቡ ወክድ ቅዋት ድፋዕ ናይለ ደውለት ዲብ አተረዶት ወዲብ ናይለ ድወል ክስአት ራስ ማል ከም ሻርኮ ለወዳ፣ እምበል እሊማ እግል ስያሰት እቅትሳድ ጃባን ዲብ ነዘሞት ከም ከድመ ልትሸረሕ። እብ አሳስ ተቃሪር አካን ርኢስ ውዘራእ አቤ ለጸብጥ ርኢስ ሕኩመት እተ ለመጽእ ክልኦት ሰለስ ሳምን ምንላ ዲብ ሰልጠት ለህላ ዲሞቅራጥያይ ወሊብራሊ ሕዝብ እግል ልትሐሬ ልትሰኤ። አዜ ለልትሐሬ ርኢስ ሕኩመት ጃባን አስክ እላ እተ ለመጽእ ወርሕ ሰብተምበር ሰነት 2021 ለገብእ ሕርያን እግላ ደውለት እግል ልምራሕ ቱ። ናይ ደንጎበ ክበር። እስራኤል ዮም 28 ኦጎስት ዲብ ቅጣዕ ገዘ ለህለ ህዳፍ ሐረከት ፈለስጢን ሐማስ ዲቡ ለክፍ ከም ወዴት ወሳይል እዕላም አከደያ። እብለ እብ ጣይራት ሐርብ ለገብአ ለክፍ እት አርወሓት አዳም ለጀሬት ብቆት ምንማ ይህሌት ከሳር መምተለካት ከም ጀረ ላኪን ሸርሐ። ለገብአ ህጁም ረድ ፍዕል ናይላ መትፈጅራይ ለጾረ መደላት ለገብአ ህጁም ከምሰልቱ ለሐበረት ውዛረት ድፋዕ እስራኤል፣ ምንላ ምን ቅጣዕ ገዘ ለትበገሰ መደላት እት አራዲ ሐርስ ደማር ከም አጅረ ሐበረት። ውዛረት ድፋዕ እስራኤል እተ ለአፍገረቶ ሸርሕ፣ ለገብአ ህጁም እት ከርስ አርድ ለህለ ሀደፍ ሐማስ ወምግባይት መክተብ ናይለ ሐረከት እት ቅጣዕ ገዘ ለአመማ ከም ዐለ ሐበረት። ሐረከት ሐማስ እብ ጀሀተ ሐቆለ እት ረአሱ ለገብአ ህጁም ምን ለሐዶ ስስ ሳሩኽ ዲብ እንክር ግብለት እስራኤል ከም ለክፈት ተሐበረ። እሊ ህጁም ወረድ ህጁም ከምሰል ገብአ ልትሸረሕ ለህላ፣ እግለ እትሊ ወክድ እሊ እት ፍንጌ ክልኢቶም ለጀሃት ክልቅት ለህሌት አከይ መቅርሕ እግል አትሃደኦት ጅህድ ገብእ ከም ህላ እተ ልትሸረሕ ለህለ ወክድ ቱ። እስራኤል ከም ረድ ፍዕል ናይለ ክልቅት ለህሌት አከይ ሓለት አስክ ቅጣዕ ገዘ ለለአቴ ብትሮል ከም መንዐት ለለሐብሮ ተቃሪር፣ እሊ ለአትለዩ መሻክል እቅትሳድ ህዬ ዝያድ ክልኤ ሚልዮን ስካን ለመንጠቀት ዲብ ሓለት እኪት ከምሰል ህላ ልትሐበር። መተንሴትና መክባር ዲብላ ታምም ለአዘ ህዬ ምስል ለተለ ጽበጥ በራምጃትና መታብዐት ኬር ወበርከት።